De la fe. Chi yal wetoq: los enemigos de la fe. Hoq jab' kayti', heb' yalixh ti'. Los enemigos, heyip xin. Axka watx' yun koq'anjab' b'ay na, yoj b'ay na mero ay yip konuq' b'ay: los enemigos de la fe. A yin koq'anjob'al juntzan tzet yetal tol ayok ajk'ulal yin kojichk'ulal yin Dios. Ajaneq lekanoq, hoq jawtej q'anej komam Dios b'ay tx'an Biblia. Hebreos capítulo 11, a b'ay tu' hoq jawtej q'anej komam Dios, versículo 1. Xhi q'anej komam Dios axka ti', Hebreos capítulo 11, versículo 1. Xhi axka ti' la: A yet chi ja'on ok junoq tzet yetal yin kok'ul, chi yal elapnoq tol kaw chi ja' ok yipoq kok'ul tol hoq kocha' tzet lanan jechb'aneni. Kax tol jojtaq sik'lib'il tol a juntzan tzet manchaq jil ok yin, ay ton ek'oq. Ayaneq chotanoq. A juntzan tzet tol manchaq jil ok yin, ma juntzan tzet yetal k'am chi jil ok yin, ay k'al ta' ek'oq. Noé, toq ay b'ay chi yil yin barco yet jun tiempoal tu', toq k'am, k'am nab'. Toq ay necesidad jun barco, toq ay necesidad, toq ay viaje, toq ay negocio yet jun tiempoal tu', para que chwan ha cham jun barco, porque chi ya' cham viaje, chi toj cham yib'an mar yetoq barco. K'am. No existía jun tzetal max cheqlay watx'nej cham yet jun tiempoal tu', palta yuj sjichk'ulal. Ahora, kay k'apax jet ayon creyente on ti' xhi, tol a juntzan tzet manchaq jil ok yin, ay ton ek'oq. Pero a jun tzet yetal tol manchaq jil ok yin ti', wuxhtaq, wanab', ay juntzan ajk'ul, ma ay jun ajk'ul tol chi yochej k'amxa chi jaq' seguir yin kocreyenteal. Número 1, el afán. Ay chi jilon tzet yetal chi yal tx'an Biblia b'ay San Mateo, capítulo 6, versículo 33, xhi q'anej komam Dios axka ti', San Mateo 6:33. San Mateo 6:33. Xan aq'eq heyip heya'on ok heb'a yul q'ab' cham wal sik'lib'il. Kax watx' k'al che yutej heb'eyb'al axka wal chi yochej k'ul. Ta hoq heyun axka chi wal ti', hoq yaq' cham masanil juntzan tzet yetal ti' ayex. A b'ay versículo 25 yet capítulo 6 yet San Mateo xhi: Yuj tu' xan chi wal ayex, tol manchaq hex ok il yuj hekawil kayti'. Max yal Jesús xhi axka ti', versículo 25, San Mateo capítulo 6, versículo 25. Yuj tu' xan chi wal ayex, tol manchaq hex ok il yuj hekawil kayti'. A jun q'anej afán chi b'inaj yul tx'an Biblia, a yin koq'anjob'al max el jun q'anej ti': manchaq hex ok il. Hermanos, Jesús max yal b'ay heb' chi kuyu, heb' skuywom, heb' tol ayok kuywoq yintaq cham, ma chi ek' tzununoq kuyoj yetoq Jesús, xhi: No os afanéis. No os afanéis. Número 2, ay chi kam jiloni, el afán refleja falta de fe en Dios. Ay chi kam jilon jun nab'alej tzet yetal chi je' kokuyoni, los afanes y las inquietudes que produce la vida presente son una consecuencia de falta de confianza en Dios. La preocupación comienza donde se acaba la fe. Un remedio para la ansiedad es la fe. Tuton a jun ch'iqon afán tu', chi apni ok yin jun q'anej ch'iqon ansiedad. Miman tzet yetal chi yetnej yet jun tiempoal b'aytal ayon ek' ti', ex creyente konob' komam Dios. A jun ch'iqon afán tu' mas wal ay koxol, a yin heb' unin anima. Tzet yuj heb' unin anima, ay b'ay chi jiloni ma ay b'ay chi jab'ej mayal t'unb'aj sb'a heb'? Tzet yuj ay b'ay ay heb' unin anima mayal yetnej el svida? Porque a veces chi oktoq jun ch'iqon afán tu' yin, tuton a jun ch'iqon afán tu', yet chon b'ey k'altoq kokuyoni a jun ch'iqon afán ti', syoche wal speq'alil jochen junoq tzet yetal tol chon yiptzej tol chi jochej xak'al ay, chi jochej xak'al k'amxa tzet chi yaq' falta ayon. Porque ta jal axka ti' pues chi jochej kopichil, chi jochej kotumin, chi jochej kolob'ej, chi jochej kochib'ej, chi jochej xa watx' xa masanil. Axa chi yunen xin chi oktoq jun yin castilla xhi ansiedad. A yet chi oktoq jun b'ilk'ulal ti' txekel tzet junej. Txekel taq ok junoq wichamil xhi ix q'opoj, saber, txekel tzet junej. Hermanos, a veces como que es algo koch tol ej machtaq, pero chi kona'oni xiwil maktxel chi yetnej el svida yin jun punto ti', porque se desespera, se decepciona. Txekel tzet junej. Txekel tzet yunej hin pichil. Txekel tzet yunej hin lob'ej. Txekel tzet yunej hin tumin. Txekel tzet yun el tiempo wuj. Meb'a' hin, yob' wet. Axa chi yunej yin ch'apni jun ch'iqon ansiedad tu', k'amxa chi tit swajil, k'amxa chi tit swayan. Axa oq'il chi yunej. Porque ta chi ok jun ansiedad tu' jin, a joq' tu'. Hasta chon oq'i, kax tu' xsikb'i kok'ul. Hermanos amados, a yet chi kam jiloni yin jun punto ti', esta palabra connota distracción, una preocupación por cosas que producen ansiedad, tensión y presión. Chi yapni ok kusk'ulal en, ma xhi k'amxa chi je' chach ay k'otan xew jab'oq, ma k'amxa chi je' chach ay chotan xew jab'oq, porque masa uqteb'il ay a pixan yuj, aton jun tu' chi jal yin castilla presión. Masa chach uqtelayi, k'am chi je' chach lowi, k'am chi je' chach xew jab'oq, k'am chi je' chach ay telan jab'oq. Pero a yet skuyoj Kokolomal xhi, manchaq ex ok il. Manchaq ex ok il. El afán es un dañino para la salud. A jun ch'iqon afán ti' ay tzet chi yetnej ayon yin kosalud. Chi ok koyab'il yuj, chon taqaj yuj. Yel, hermanos. Porque ay maktxel yuj, masa k'al ay sb'ilk'ulal, axa chon xin chi kus aj k'ul taqin, jininaq xa yili, kusiltaq xa yili k'ul. ¿Por qué? Pero a jun ch'iqon afán ti' chi chon yetnej, chon ya' afectar. Nos afecta emocional, nos afecta física, nos afecta mental y nos afecta psicológicamente. Pero xhi Kokolomal xhi, manchaq ex ok il. El afán profundamente es pecaminoso delante de Dios porque implica falta de fe. A jun afán ti', a jun b'ilk'ulal ti', ma a jun tol kaw chon ok il ti', a jun ti' kawal man watx'oq yul sat komam Dios. Yujtol a komam Dios yojtaq tzet yetal chi ok yopiso jujun on. ¿Kaytu' hermanos, ma k'amaq? Ta chi somchaj el a k'ul chab' hach q'opoj, hach ach'ej, tuton ay naq ach'ej, ay ix q'opoj tinani', xhexak'alta' k'am xch'aj yetoq smam stxutx, porque ato kaw ch'ab'eni tol uqteb'il ay spixan. No. A' tranquilizar a nab'al. En primer lugar, ay jun komam Dios ayek' b'ay satkan yojtaq a kawxinaqil. A jun komam Dios ayek' b'ay satkan tu' man hoq b'eqlowen. Ay jun versículo chi wal k'al ayin ti' xhi: "No he visto justo desamparado." Pero tol chi yoch tol hoq a mitx'on way a b'a, hoq a taynej a b'a. San Mateo 6:33 xhi: "Mas buscad y su justicia vendrán por añadidura." Tzet hoq ganan chach ok il hach ach'ej, hach q'opoj. Ta ach'ej hach, ay ch'oq b'ijan a mulnajil, tix wal jab' hin kuyoj ti' ayin ti'. Watx' chot a mitx'on aj a tumin tu'. Watx' ch'an chot a administrar aj a tumin tu', k'ojank'ulal el ley. Ojen, ay jun chi yal cham Andrés Panasiuk, chi wal ok k'al tanej xhi cham: "Se ahorra en lo poco, se invierte en lo grande", xhi cham Andrés Panasiuk. Es un gran hombre que chi kuywaj yib'an finanzas. Tol a jab' ch'an chun kok'ub'an ajoq kotzet yetal, pero ta watx' ch'an chu koq'anb'alneni kax chi ja' invertir yin junxa tzet yetal miman. Talaj ay jun k'ual chi mitx'chaj junxa 200, 300 quetzales cha' invertir yin jun tzet yetal, luego de aquí a 20 años, 15 años, manxa 200 oq, tal vez ya estamos hablando 10 mil, 15 mil, 20 mil, y luego xol tu' hoq hach yaq' bendecir komam Dios. Pero ta ay kab'k'ulal en, b'ilk'ulal en, ayex toq xol yob'taqil. K'am nachaj kax a q'an junoq a tzet yetal, junoq a cha administraroq a tzet yetal. Ma tx'oq kax yili a vida b'ay ta ay chi hach q'opoj hach. A veces, solo para que, tzet chi jaloni, para que chi illayi tol ay ch'aj tzet ayon, mejor chi komanoq ko tzet yetal watx', hoq ko celular watx', hoq ko xanab' watx', ma hoq ko yuchikin watx' xak'al. No. Ay jun recomendación heb' cham chi kuywi yib'antoq finanzas tu' xhi: mejor q'an jab'oq tzet yetal tol chi mitx'chajoq, kax a' administrar yin watx', y xol tu' hoq hach yaq' bendecir komam Dios. B'ab'elal xhi: "Buscad primeramente el reino de Dios". Manchaq a b'eq ilnej a creyenteal, manchaq a b'eq ilnej a culto, manchaq a b'eq ilnej a oración, manchaq a b'eq ilnej a ofrenda, manchaq a b'eq ilnej junoq a diezmo, porque xol juntzan tu' hoq hach yaq' bendecir komam Dios. Tzet tu' kan chach oj il. Ta k'apax ach'ej on xin ma q'opoj ex wanab', kax cha lokon k'ax juj mimeq jekej eb'an para que solo para que watx' xa ch'ek' tiempo oj, estás muy mal. Mal. Mejor tzalojan, a tzalojb'oq a k'ul tzet yetal chi yaq' ko Mam Dios ayach junjun k'u. Hermanos, cha seguir, txekel jantaq hora xin ek'ul kayti'. Ay to tiempo. Y también otro punto, ajk'ul ok yin ko jichk'ulal yin ko creyenteal, aton jun ch'ijon temor, ma yin ko q'anejal kon chi, miedo, yin ko q'anjob'al xiwk'ulal. El mayor enemigo de nuestra fe es el miedo. Cuando enfrentamos circunstancias difíciles, el miedo trata de entrar en nuestros corazones y mentes para anular nuestra fe en Jesús. Así como la luz es lo opuesto a la oscuridad, el temor es el opuesto de la fe. Ta chi jay ok xiwk'ulal en, koxa ay tzet yet aj ek'toq eb'an, koxa yob' et. Ton ay ch'ok jun ch'ijon afán tu', ma yet ch'ok jun ch'ijon ansiedad tu', koxa ay tzet aj ek'toq eb'an, koxa ay tzet jay eb'an, chi jay ok xiwk'ulal en, txekel. Xan ay heb' icham anima, ax jantej mal toj heb' b'ay ajtxum. Axa wal toj q'anlej b'a heb', porque txekel, txekel tzet ek'toq. A pax heb' q'opoj xin chi na' tol txennej wali, manxa wal komunoq jun tu' b'ay heb' unin anima. Pero ay pax juntzan más wal tol actualizar yul jun ko tiempoal ti', ay juntzan ch'ijon profecía. A heb' ch'ijon profecía tu' tol ab' chi yal heb' tzet yetal tol toq jay yib'an jun anima tu'. No, hermanos. K'am xa necesitar jun tu' yin ko vida ayon creyente on ti', porque a jun tzet yetal chi jun ayon ti', a jun tzet a k'am chi ko b'eqayoq aton ko jichk'ulal. Palta ta chi oktoq jun ch'ijon xiwk'ulal tu' en, man watx'oq jun tu'. En cierta ocasión, los discípulos viajaban en una barca y se desencadenó una tormenta. Asustados, despertaron a Jesús, rogándole que los salvara. "¿Por qué teméis, hombres de poca fe?", les dijo. Luego reprendió al viento y al mar, y hubo gran calma. San Mateo capítulo 8, versículo 23 al 26, xhi axka la': Lajwi tu' xin, max oktoq Jesús yul barco, kax max ok k'apaxtoq heb' skuywom yetoq. Axa q'axpoj ek' heb' tu'. Palta lanan wal b'ey heb' yib'an a', kax max jay jun miman kaq'e' kaw ow, max k'olib'ilaj sat a', kax chi toj a' yul te' barco tu'. A pax Jesús xin tol chi wayi. Axa tenlay el wayan cham yuj heb' kuywom tu', max yalon b'ay axka ti': Mamin, kolon ti' wal chon paxay yich a', xhi heb' b'ay. ¿Tzet yuj xan chex xiwi? ¿Tzet xan k'am che ya' ok he k'ul yin Dios? xhi cham b'ay heb'. Max lajwi tu' xin, max ajwan cham, kax max tenon ok wanaj jun miman kaq'e' tu' k'al a' mar. Axa numay masanil tu'. Hermanos, a Jesús, ¿tzet xan xiwil chex xiwi? ¿Tzet xan k'am che ya' ok he k'ul yin Dios? Hach wuxhtaq, hach wanab', hach wet creyenteal, man wojtaqoq ta k'am b'ay chi jay xiwk'ulal en, ma ay b'ay chi jay jun xiwk'ulal tu' xin. A jun ti' miman chi yetnej k'apaxoq yin ko vida, porque aton jun ti' ajk'ul ok yin ko creyenteal. Ay jun q'anej max yal Jesús, xhi: Hombres de poca fe. Kaw a k'am jab'oq he jichk'ulal. Hermanos, a jun punto ti' miman chi afectar, porque a jun ti' max aq'on afectar heb' kuywom. ¿Tzet yalon yet jun xiwilal ti' yin ko creyenteal? Porque ay jet creyenteal, ay heb' unin anima, ay heb' k'amxa wal chi ya' ok k'ul yin ko Mam Dios sik'lib'il. Pero Jesús xhi: Hombres de poca fe, ¿por qué teméis? ¿Tzen chex xiwi? ¿Tzen chex xiwi? Ay ko Mam Dios heyetoq. Número 3, la duda. ¿Qué es duda? Según tx'an Diccionario Española, suspensión o indeterminación del ánimo entre dos juicios o dos decisiones, o bien acerca de un hecho o una noticia. Vacilación del ánimo respecto a las creencias religiosas. Según tx'an diccionario yin español, xhi: suspensión del ánimo entre dos juicios o vacilación del ánimo respecto a las creencias religiosas. Hach ach'ej, hach q'opoj, man wojtaqoq ta k'am b'ay chi jay jun ti' b'ay ha nab'al, ma ay b'ay chi jay b'ay ha nab'al xin. Hach ixnamil ix, hach anciano, k'am chi jay jun ti' b'ay ha nab'al, ma ay b'ay chi oktoq jun ch'ijon duda tu' b'ay ha nab'al. Xin ta ta' yel jun ko creyenteal ti'. Xin ta yel ta' ay, a jun ko Mam Dios tu' chin b'itni yin pista tu' b'ay. Yet chwa'on junoq hin ofrenda, xin ta ay ta' jun Dios tu' cha'on jun ofrenda tu'. Yet chin b'et ta' chotan yul templo tu', ¿será que existe un Dios? ¿Ay ta' jun Dios tu' o k'am jun Dios tu'? K'am b'ay chach yaq' visitar jun kab'k'ulal tu', ma, porque a jun ch'ijon duda, a jun tu' chi jal yin ko q'anjob'al kab'k'ulal. Txekel, ma tol ta' yel ay jun Dios tu', ma to k'am, txekel. Tix hin txutx ayek' tu' la. Tix hin kab' txutx chotan ayek' tu'. Yet tax k'ax alji hin txutx más de 60 años, chin na' tol xa allay b'inaj jun Dios tu'. Ay junoq buen tiempo xon mulnaj yin yobra komam Dios b'ay iglesias, congregaciones. Yuj wal Dios yuj watx'k'ulal komam Dios, ay xa junoq buen tiempo chwaq' predicar q'anej komam Dios. Pero sinceramente, hermanos, chwal hesataq, k'amto b'ay max wil ok yin jun Dios ti'. Desde k'al max wal q'anej komam Dios tu' max hin txajli, ay anima chi q'anchaj xol syailal, ay anima chi scha Jesucristo yin spixan, ay anima chi yaq' reconciliar b'ay xol syob'taqil. Pero desde un tiempo grande mayal jaq' servir obra, k'amto b'ay max wil yin jun Dios tu'. Ahora a pax ayach. Tol chi hab' yallay yuj jun Dios tu'. Ma mal el yin juneloq ayach tu'. Palta ay jun tzet yetal miman yelapnoq. A tx'an Biblia xhi, Santiago capítulo 1, versículo 6, xhi q'anej komam Dios axka ti', toxa lajwoq k'am chi xojil. Santiago, lanan wilon k'ax kayti' ko hora. Santiago capítulo 1, versículo 6. Santiago 1:6, xhi q'anej komam Dios axka ti', no, ilchaj wet ti'. Mal k'aytoq chon wetej b'ay ti' xan ti'. Santiago capítulo 1, versículo 6. A yet chi koq'anon kojelanil, yowalil chi ja' ok yin kok'ul tol hoq kocha'. Manchaq jaq' kab'k'ulal yet chi koq'anoni. A heb' tol chi yaq' kab'k'ulal yin Dios, lajan wal heb' axka ha mar tol chi aj pomnaj sat yuj kaq'e', kax tol chi meltzojb'i sat. Hermanos amados, a kojichk'ulal yin komam Dios tiene que ser firme. ¿Hay Dios? Sí, hay Dios. Señores, hay Dios. Porque Salmo xhi, el necio dice en su corazón que no hay Dios. Ahora, kon chi ayon ti', ¿hay Dios? Ja', hay Dios. Porque ay jun Dios ay b'ay satkan. A yet chi jilon Salmo xhi, los cielos, la tierra cuentan la gloria de Dios. Amados hermanos, hay Dios. Aq' creer hay Dios. Yet cha watx'nej junoq ha mulnajil yin wal b'i komam Dios hoq je'. Yet cha watx'nej junoq ha negocio, aq' confiar yin komam Dios que hoq je', hay que tener fe. Porque ta kach chi algo xa chwaq' porb'al jab'oq. A ver qué sale, ta eloq ma ma eloq, pues algo xa porb'al. Hermano, no se trata de probar. Porque Satanás intentando, pues se fue al infierno. A Satanás tu' al yuj ta q'oqb'il je' kon watx'nej jun trono yet jun Dios tu', xhi Satanás, pues yuj tu' max q'oqlay ayteq Satanás, max toj kan infierno. Hermanos, yin ko creyenteal, ja'eq creer que sí hay Dios. Yin ha mulnajil, yin tzet cha watx'nej, aq' creer que je' yuj komam Dios. En el nombre de Dios, kach chi, kax chach ok yin ha mulnajil. Se puede. Yin ha kuyoj, aq' confiar yin komam Dios. Yin wal b'i komam Dios hoq mitx' jun kuyoj ti', hoq je' k'al ta'. A yet ewi chin q'anjab' yetoq juntzan chi kuywi b'ay kuyoj. A yet chi jaq'on kuyoj ayon ti' kin chi b'ay. Ch'el orlab'oq yaqan kowex yin jaqan kax chon kuywi. Ech k'al kak'otan kowex, jun ayok' kax jun lanan taji. Koxanab' xin jun ch'an. Ta ch'akay tz'ilaxtoq jun koxan tu' chi kotx'ajoni, porque yuj chi kotx'aj pax, tx'aj pax jab'il, ¿no? Entonces yowal ay jun ko chancleta, a jun ko chancleta tu', mientras taj jun koxan tu', mientras chi jaq' ko chancleta. Yet chon kuywi instituto. Kay a jet ayon ti'. Pero sí se puede. Xan ayex lan he kuy yet tiempo ti', a yin ha k'ul que je', y a yin ha k'ul que a jun ha kuyoj tu' hoq hach yitoq yin watx'ilal, kax ay junoq tzet yetal je' an lograr yuj jun ha kuyoj tu'. Masanil tzet yetal chi yochej, chi yochej ko jichk'ulal. Ta ayex ayto falta he jelanil, xhi q'anej b'ay Dios, pero xhi ay kam jab'en kayti' xhi. Manchaq jaq' kab'k'ulal yet chi koq'anoni, a heb' tol chi yaq' kab'k'ulal tu' xhi, lajan axka mar. Tol chi aj pomnaj sat, chi toj b'ay tu', chi toj b'ay tu'. A pax ayon creyente, jichan chi jut kok'ul yin komam Dios. A yet chi jilon q'anjab' kokolomal b'ay heb' kuywom, y también chi q'anjab' kokolomal b'ay apóstol Pedro: ¿Por qué dudaste? Yujtol a jun apóstol Pedro tu', tal vez yujtol icham winaqtaqxa, algo maduro xa snab'al. Ma tol a jun apóstol Pedro, maj tzet k'al ta' xna' k'al ta' eloq xan. Max yiloni lanan xa b'ey, lanan b'ey Jesús yib'an mar. Mamin chi, ta ayach ta', alk'ax ayin, kin b'ey k'ax yib'an mar tu'. Está bien, titan xin, Pedro, titan, está bien. Max toj Pedro tu', posiblemente max. Pero lo que x'oktoq yin Pedro, max toj jun ch'ikon yin castilla, duda. Saber ta wal a ta' Jesús tu' txekel, ma tol ta' je' k'ax b'ey yib'an jun mar ti' ma k'amaq, saber. A paxay juxhtaq b'ay yich mar tu' b'ian. Entonces max allay b'ay: ¿Por qué dudaste? ¿Tzen cha' kab'k'ulal? ¿Tzen cha' kab'k'ulal? A yuj ha creyenteal ti' hach wan ha q'opoj, watx' hach el okoq. Porque yin ha tu' jantaq heb' q'opoj ti', heyojtaq jantaq heb' q'opoj chi yetnen el svida b'ay yulaq calle b'ay tu'. Pero ayach yuj jun ha creyenteal ti' xan watx' k'al ta' hach el okoq. Hach ach'ej, ojtaqnen okoq, jantaq heb' naq heyet ach'ejal, jet ach'ejal, ijan kin chi, man ach'ej, icham winaq hin xa. Jantaq heb' naq heyet ach'ejal chi yetnen el svida, ch'ek' kan yaq' perder svida yulaq calle. Pero ayon k'am chi jaq' desconfiar yin komam Dios, tok'al ta' a jun komam Dios ti' watx' hon el ok yuj. Watx' hon el ok yuj. Xan a tzet max allay b'ay Pedro: ¿Por qué dudaste? Manchaq haq' kab'k'ulal, manchaq haq' kab'k'ulal. Vaya. Yet chi ja'on kan lajwoq jun kokuyb'anil ti'. El afán es una muestra falta de fe en Dios. No solamente afecta nuestra vida espiritual, sino que afecta también emocional, mental, psicológica, física. Ta ch'oktoq jun ch'ikon afán tu', maxa hach low yin watx', ok ha yab'il yuj, hach taqaj yuj, hach yetnej. Ta ch'oktoq jun tu' b'ay ha vida, xhi ha nab'al kati': yob' wet, txekel tzet xam hoq ek'toq wib'an, txekel tzet hoq wunej, k'am hin tumin, yob' tzet xami, tol txekel tzet hoq ek' junxa ab'il, txekel tzet hoq ek' junxa xajaw. Eso nos afecta la mente. Nos afecta emocionalmente. Axa kusaj kok'ul tu', kusiltaq xa kok'ul. Koxa ay kowayan, koxa yob'taq wali, yob' chon yutej. No. Eso afecta también mental. Hermanos, y jun xiwk'ulal, el temor es el mayor enemigo de nuestra fe en Dios. Ta xayoq xiwk'ulal hen, man watx'oq het. Talaj hoq b'ay ha puerta, b'ay ha cuarto, axa xiktoq het ha b'a kat, hab' hab'il jun nawal. Talaj ay, man wojtaqoq, de repente a veces débiltaq hach yin ha espíritu. Talaj ta ay jun tx'i' ch'ek' jab' ha b'ay tu', ma jun pato, no sé, ch'ek' jab' yin ha, kax k'onon ha puerta. Ta xhi. Pero manchaq hach xiwoq, txajlan kan b'ay komam Dios, Mamin, kax chi yin wal ha b'i hin wayoq. Yin ha b'i hin xewoq. Aq'an uj hin xewilay yin tzalojk'ulal. Amén. Ayoq xam pato, ayoq xam tx'i', ayoq xam tzet ch'el yaw b'ay tu', pues, mal hach xew yin tzalojk'ulal. Manchaq oktoq xiwilal yin ha nab'al, porque eso te puede afectar, te puede dañar. La duda, al dudar, dañamos todo lo que ya habíamos conseguido por la fe. Mayal hach b'eyteq, ay xa 10, 15 años ha' servil yobra komam Dios, ch'ay kab'k'ulal hen, cha' perder masanil. No. Hay que ser fuerte, fiel y con fe. Hermanos, ¿jantaq tiempo max yechb'anej cham Noé? Jun ab'il yel toni. Mak xhi ix presidenta, no, no, no. Más de 100 años. Pero toj wa'xuj yel 100 años. Xak'al tom ay 100 años, xin k'am toj. Y ay to falta. Entonces, en el proceso de la vida se requiere fe. Fe, fe, junjun k'u. Hermanos, qochon txajloq ratoal. Hach ko Diosal. Ayon ek' b'ay jun mundo, b'ay xiwil tzet yetal chi je' yaq'on lajwi ay ko kamk'ulal, ko jichk'ulal, ko b'eqank'ulal, ko tzalojk'ulal yin ko creyenteal. Okan jetoq yet watx' tek'an kab' k'al ko nab'al, ko pixan, janimail, masanta hoq hach jay ul hi'ontoq ha iglesia. Okan yetoq jun b'ulan heb' ach'ej, heb' q'opoj, heb' hermanos ayek' ti', Dios. Ha' ojab' ok yipoq ko k'ul, que yetoq ha kolwal masanil chi je' juj. Axka max yal ha chejb'ej apóstol Pablo: Todo lo puedo en Cristo, que Él me fortalece. Dios, a ojab' jun tu' chi oktoq b'ay ko pixan junjun on. Kolon b'ay b'ilk'ulal tu', kolon b'ay kab'k'ulal tu', kolon b'ay xiwk'ulal tu', chi jochej, Mamin, tol chon b'eytoq yin ko creyenteal. En el nombre de Jesús. Amén. Yuj wal Dios, hermanos.